He pō nei, amanaki ke tuku atu e fatifatiaga tupe he Fakatufono ke he Fono Ekepule a pogipogi. Kua hoko mai e lonisi lahi ko e Cronus ke ta mai e tau koloa ke lata mo e malē vakalele. Ko Mary Aue mai he maaga ko Vaiea mo Hakupu, kua moua e fakamailoga Member of the New Zealand Order of Merit. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Losana Sioneholo, ti hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Tokofitu e tagata he motu nei kua moua he gagao Koviti-19. Nākai fai tagata kua pikitia foou ke he tau hokotaki mai he faahi gahua malolō tino i neafi, ka e tokotolu a lautolu kua malolō mai. Ko e 820 e katoa he tau tagata kua moua ke he gagao he motu, tali mai he mahina Mati he tau kua mole, 813 kua malolō mai. Ko e aho 30 he mahina Mati he tau nei, uta kehe oti e tau puipuiaga ke he tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu. Ko lautolu moua he gagao, kua lata ke nonofo puipui ke he lima e aho. Kua amanaki ai e Ikipule he Tupe ko e Lilifu ko Crossley Tatui ke tuku atu ke he Fono Ekepule a pogipogi e matafakatufono fakalatalata ko e fatifatiaga tupe he Fakatufono ke lata ia mo e tau 2023, 2024. Ko e fakatali ni ke iloa a pogipogi, ko e fai hikiaga nakai ke he tau totogi he tau tagata gahua Fakatufono ke mailoga e tau tau he tau koloa kua malikiti hake. To fakatutala ki ai e tau lilifu ekepule ke he totouaga fakamua mo e amanaki ke logona a pogipogi, ko e fēfē e tuaga he tau tupe moua mo e tupe fakagahua he Fakatufono. Ke he Fono Ekepule he mahina Me ne fakailoa he Ikipule he Tupe, Lilifu ko Crossley Tatui, ko e kū e tau tupe fakagahua he Fakatufono ke he 10 e miliona tālā. Maeke foki he Hukui Palemia ke fai fakatutalaaga mo e Komisina Tokoluga a Niu Silani ke he faahi tapu, mua atu ke he ha tautolu a tau manakoaga ke lata mo e pepa tupe foou. Nākai fakatikai he Fakatufono tuga ni ha mai tautolu he puhala, ha ko e gagao ne tupu holofa ai ke he lalolagi, fakalataha foki mo e ha tautolu a motu, e tū tokoluga he deficit. Hane talaga he magaaho nei fuafua ke he 8 ke he 10 e miliona ne kū ai e tau tupe moua, fakatatai ke he tau manako mo e tau fakamoleaga he ha tautolu a pepa tupe. Ko e fatifatiaga tupe he Fakatufono, to kamata he aho 1 he mahina Iulai, mo e fakaoti he aho 30 he mahina Iuni he tau tau oti. To iloa foki ni a pogipogi ke he fakamatalaaga he Ikipule he Tupe, ko e fai hikiaga nakai ke he tau totogi he tau tagata gahua Fakatufono. Ha ko e malikiti hake he tau koloa he tau magaaho nei, tuga ke he Atu Kuki Ailani. Ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa ai he Palemia he Atu Kuki Ailani, ko e Lilifu ko Mark Brown, kua malikiti hake e tau tupe totogi he tau tagata gahua he motu ko Rarotonga, ko e $8.50, malikiti hake ke he $9 e tau tupe Niu Silani, e minimum wage a ia. Pehē a ia, ko e fifili pihia he Fakatufono haana, ha kua lahi e malikiti he tau totogi he tau koloa he tau magaaho nei, ko e 20%. Ko e lā ia kua lahi pehē nei e inflation ke he tau koloa he Atu Kuki Ailani. Mailoga e BCN News, liga nākai fai tauteaga pihia e Fakatufono Niue, ha kua nākai fai hokotaki kua moua mai he faahi totou numela mo e ofisa he faahi tānaki tupe ke iloa ko e fiha e inflation rate he motu he magaaho nei. Ha kua nākai la fai hokotaki ia ke lata mo e Consumer Price Index tali mai he mahina ha Sepetema he tau 2020, ko e tolu e tau kua mole. Amanaki ke logona e folafolaaga ke he Fakatufono fakalatalata, ke he fatifatiaga tupe he Fakatufono, ke lata mo e tau 2023 ke he 2024, ke he Fono Ekepule he pogipogi a pogi. Kua tokologa ne tolo atu ai ke kitia e vakatoga lonisi ko e Cronus, ne hoko mai ai he motu he pogipogi Tapu. Ko e vakatoga lonisi ne nō pauaki he matakau Downer ke ta mai e tau koloa mai he motu ko Fisi, ke lata ia mo e tau gahua ka fakafoou e hala he malē vakalele. Amanaki ai e matakau gahua ke he lonisi nei ke nonofo ke ua e faahi tapu. Talahau he taha he tau takitaki gahua he matakau Downer ko Craig Smart, ko e loa e hala he ne o mai ai e matakau gahua ke he lonisi nei. Fakatoka mai a lautolu i Tauranga i Niu Silani he ua e faahi tapu kua mole, mo e o atu ki Fisi ke ta mai e tau koloa bitumen, mo e o mai ki Niue. Lukeluke foki e fenoga, ka e fakaaue lahi a lautolu kua hohoko mai, mo e mafola e lonisi mo e toga tugboat. Ko e amanaki atu he faahi tapu nei ke hoko mai e vakatoga Olomana, ke fakaaoga e lonisi nei ke lau mai e tau koloa mamafa mo e ta hake mai ke lata mo e tau gahua lalahi nei. Amanaki ai e lonisi nei mo e Tonga tugboat ke nonofo ke he motu ke he ua e faahi tapu. Mai he toko 132 e tau tagata Niu Silani, ne moua e tau fakamailogaaga ke lata mo e aho fanau he Patuiki, taha e fifine Niue ko Mary Aue, kua moua e ia e fakamailoga ko e Member of the New Zealand Order of Merit, ke mailoga he haana tau gahua, ma e faahi fakaako, tau tekenolo foou, ma e haana tau gahua, ma e tau tagata Pasifika, ma e tau tagata Maori. Ko Mary Aue, fanau a ia i Niue, mai he maaga ko Vaiea mo Hakupu. Ko e tau 1999 ne kamata e ia e fofoga pepa Coconut Wireless, ko e taha ni he tau matapatu fofoga pepa, kua mua atu e tokologa kua matutaki atu ki ai. Ko e tau 2014, kua liu fakafoou foki mo e mua atu e tokologa, kua matutaki ki ai ko e 300,000 tagata. Pehē a ia ke he matakau fakapuloa RNZ, ko e loga e tau mena ne nākai holo mitaki ke he tau puhala uta fekau, mai he tau matakau he fakatufono mo e tau tagata Pasifika, mo e tau Maori, ati fakatū e ia e Coconut Wireless nei. Lahi foki haana fakamalolō ke he tau fanau Pasifika mo e tau fanau Maori, ke o atu ke he tau fakaakoaga ke he tau faahi saiene, engineering, tekenolo mo e mefe, STEM. Pehē a Mary Aue, fakauaua a ia ke talia po ke nākai e fakamailoga nei, he mailoga e ia tokologa e tau tagata ne mitaki foki e tau gahua, ka e nākai moua e tau fakamailoga pehē nei. Ka e fakaaue a ia ke he haana magafaoa, tau kapitiga tokologa haana mo e tau tagata ne lagomatai mo gahua auloa mo ia. Ke kamata he faahi tapu kua mole e taha fakaholoaga he kautaha Air Niu Silani, ke fua e tau mamafa he tau pasese, mo e amanaki a lautolu ke fua 10,000 pasese he mahina nei ha Iuni. Pehē mai e fakailoaaga ha Air Niu Silani, ko e mahuiga ke he tau poakiaga he Civil Aviation Authority, mo e ko e tau fakaholoaga fa mahani i ai, ke mailoga tumau e tau puhala gahua, ke leveki e tau momoui he tau pasese. Pehē mai e fakailoaaga mai he kautaha Air New Zealand, mo e taha he tau takitaki ko Alistair James, ko e aga mo e mahani he tau kautaha vakalele, mo e tau gahua he tau pailote, ke fua mo e iloa e mamafa he tau koloa oti, ne tuku ki loto he tau vakalele. Ko e masi e pailote ke iloa e mamafa he tau mena kai, mo e tau koloa kua tuku ki loto he vakalele. Ko e puhala ne fakaaoga he tau pailote ke iloa e mamafa he tau pasese, mo e tau kato ne ta atu ki loto, ko e cabin bags a ia, moua ke he tau fakataiaga ka taute ai ha ko e tau fuafuaaga pehē nei. Ne kamata e tau fakaholoaga fua he tau pasese ha gofua he faahi tapu kua mole, aho 29 he mahina Me, mo e to fakaoti ai he aho 2 he mahina Iulai. To fifili falu he tau departure gates he malē vakalele lahi i Okalana, ke taute ai e tau fakaholoaga nei. Nākai foou e tau fakaholoaga nei, ne fa fua foki e tau pasese o fenoga ni ki Niu Silani, ko e tau domestic passengers he kautaha Air New Zealand, he tau 2021. Talahau foki e taha tagata gahua mai kautaha Air New Zealand ki Niue ko William Mautama ke he fofoga pepa he faahi gahua fakapuloa. Ko e tau fuafuaaga ke he tau mamafa he tau pasese, he magaaho nei, ko e 86 e kilo he tagata lahi, mo e 40 e kilo he tama tote. Ka e mailoga e mamafa, ko e mua atu e mamafa he tau tagata Pasifika. Ko e mena ia, ne pehē a ia, kua mahuiga ke fua e tau mamafa he tau magaaho nei ke moua e fuafuaaga kua lata. Ko e tau mena mitaki ke lata mo e tau momoui tagata, ko e tau pasese lele he tau vakalele. Pehē e fakailoaaga mai he kautaha Air New Zealand, ko e ole ke he tau pasese ha lautolu ke kau fakalataha ke he tau fakaholoaga nei, ha ko e mena nākai kitia e mamafa he pasese. Nākai kitia foki he tau tagata gahua e tau numela, ko e iloa ni ke he tau masini gahua. Pehē e fakailoaaga he kautaha Air New Zealand, ko e mena mukamuka ka manako mo e talia e pasese ke fua haana mamafa, ke lagomatai ke he tau gahua he tau pailote ne fakaholo e tau vakalele, ke taute ha lautolu a tau gahua mo e leveki ke he tau momoui he tau pasese he tau magaaho oti. Ko e Aho Lotu he faahi tapu kua mole, ne kau fakalataha ai e tau Girls Brigade he Ekalesia Niue ke he fale tolo Millennium, ke lata mo e taha fakaholoaga ufi ne fa mahani tumau e faahi gahua fuafua matagi ke taute. Mahuiga ha kua maeke ke fakatutala ke he tau puhala, kua maeke ke fuafua e matagi ke he tau onoonoaga ke he tau fua he fonua tuga e ufi. To lahi e fuluola e tau ufi kua kitia ke he magaaho ia. Ti pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, ka e manatu ke tolotolo atu ke he maaga nā ko Hakupu Atua, ke he aho Faiumu he faahi tapu nei ke lata ai mo e ha lautolu a aho fakatātā. Ti pehē nā, kia monuina e afiafi, nonofo ā mo e monuina e pō.